Ang tini yo media rao no rihingmo kman baoh ye ma hing, ma rihing phi mi. Sa, sa. O, bo khe keha YBA rao to Bru manang se ba. Ang baoh wo jang chini jila khe YBA hing le mthoh khalaimo kroi khong baoh wo, Bru manang se ong khe chung pho Bru ba, chung pho nang ou hing ye ring hing ye ching, tingmai khe chung jukti lalai mano ha. Abo lalai mi se. Buktui para phi taoh. O, bo khe Kurma para hing ou, Kurma bazar pho hing ou, taoh bo tini yo khelaimo zaga khe. Buktui block? Block khe Omorpur block hing no hing ou. Panchayat khe? Panchayat pho Kurma no. Mama, hing khe nini snimung rao khe? Aini snimung khe, aini mmung khe Anando hing ou, bsa mmung khe Santi Mpha hing ou, ang khe ro Kurma school ni group D chakri khe tong ou, taoh wo running yo no tong kho. Hing khe je bo YBA, YBA hing ye para para khamo le, mam baoh ye kha mi abo rao no sa, sa nari. Abo rao le chini Bru rao ni bsing yo skang ching yo ongsa phaimo, ada taoh bortoman jug bai gothe suh yama rao pho maising tong khomo tong baoh wo. Abo rao pho de YBA deing yo snam mai nu hing ye kau chálaimo rao tong baoh wo. Abo rao no chung ma khnalai ou, are na jukti ma lalai ou. Khaksa ha jang mama bai hing khe jang tre keha mama bai salai phi nai. Mama, tini yo je ro Kurma para hing tai mama sanang tha ha, Kurma para, 42, Omorpur RD block bsing yo je bo YBA khamo, mtui mtui para rao ba tre para rao baki de tong kho, abo ni ma rao no sa. O, bishesh khe je ang simon jora le, chung ro Kurma panchayat pho jang chini rajka rao phung thou, akhe jang siyang jebo korbu roi wa jang bo spread dong ha bo, bo songothon ba bo samai ya kho, jate ong ya jodi utu nang khe, ang khe aini kha mote chungmo khe buskang wo jate chung bodei khe no malaimo panda khe ye, aste aste bo chini YBA no, YBA ni songothon no suktisali khe ye, jate chini Bru ni je sanai chung je jubok rao no chini buskang ni brao no haba lanai, brao no hingskang hingnai, abo bai brao ni dara te jate chini Bru bo bisringkhla khe ong tongmo, keha bai keha thalai ya, keha keha kau bo ha ong tongmo, brao ni dara te no jate buskang wo ang solve ongnai hing ye asa khe ou, jate bo songothon chung suktisali khe nai baoh ye. Ang kaba wo jotro, chung di, ang di, ang khe ekjon pensioner se teacher. Bodei ma pho tong ou, ang khe kormochari rao phung tong ou, brao no jate chung kau wo phung thou, orthoniti wo phung thou, brao no nangkhrihlai ye, bo chini je chreha rao je bo jubok rao je chungmo, abo no successful khe tuisa nai bo jotro thi ang kaba ou. Khe mama je bo nrao YBA rao no brekhe nuh le khakchang phi, abo no thaiha thaini sa khe, town jora le je YBA no nuh ha je brao, je thing yo apod bipod phung thou, je thing yo kau bolaimo phung thou thanngphi ye, bo no solve khe tuisa tong baoh ye, ang brao no bodei khe samung tangmo kaham nuh baoh ye khama khakchang ou. Mama, nini mmung khe? Ang khe Horidon Ria, ang khe pensioner se teacher. Para khe? Para khe Gobindo Para, Kurma panchayat, Omorpur RD block. Khaksa ha hing khe uchih ha jang chini Tausi Hamoi president bai, ata bai chung uchih ha salai nai. Ata tini yo nrao ro Kurma para wo phaimo mani baoh ye phai mi abo no pho sa. O, chung boro ma phaimo khe, poila le YBA hing hingmo mani ortho brao khe sungchu mi. Brao khe YBA hing le khna ou, arphuh mthoh le khalai ya khong tong baoh ye. Abo no YBA ni ortho, YBA ni meaning no chung no sa bujai ye khnari phai di hing ye. Hing baoh se chung ro ma phai ou. Chung khe Khasmai Para, Tausi Hamoi region brouh se. Khe chini pal pho tong ou, tre Tuisa Rangzan pho tong ou, Tuisa Rangzan president pho tong ou. Chung phainai gbangma sei ro. Khe abo baoh ye chung phai ye brao no kauthai thai ni le bujai no sa khnari ha, YBA ni ortho hingmung thanngmungma, tongmungma, tangmungma pho chung brao no bujai no sa khnari ha. Boro phaimo ni ortho khe abo sei. Khaksa ha hing khe nini mmung sa ta? Aini mmung khe A Lokhonjoi, painji khebu Apeto. Khaksa ha hing khe nrao khna khna hing khe jara ta tei thai ha, je tai mama sa thanngmo je YBA kha ya khoma brao no le kma samchu. Brao no YBA taoh wo brao khe sa ou, chung pho no bo lama no himchu, chung pho no YBA no tongchu hing samo ma kau. Khe bo no khe chung khe kchaih na ha. Nrao no YBA khe no chung song ri nai. Khe chini niyom achar, rule tongmo dei khe no, bo lama dei khe no nrao pho ma hing nai hing chung kchaih ha brao no pho. Khe nang YBA le rao no je houhgra zagra broi chrai khakchang ye tongmo le nang le kma kma kam khe ye brekhe khakchang ri tong phi abo no thaiha thai ni sa. Akhe bo le brao khakchang de khakchang, khakchang le siya je pho khakchang nong tora ha YBA rao no le. Khe bo ni ortho le ar no. Khe YBA hingmo ma le kau khe keha brouh chaya chuhya rao no khosa nai bai, tuisa nai, khe lama kaham hing ye ma phrung nai bai. Khe keha brouh bipot apot klái tong khe abo no pho khosa nai, nai ye tuisa nai. Khe brouh tma hing nai, pa brouh le keha pho ang le kapai ou hingmai ya ba. Khe bo no pho chung nai ye tuisa nai nang mo ma lama hing thing se, broi chrai pho nuh ye, o brao le ar khe kaham lama no hingphi tong mlei hing ye khakchang khna du hing ye ang ma chung abo no nuh se brao. Khaksa ha ja ta betha khe kau kaham kaham sa ri ni jangma ma sung bai pho houhgra ong tong ye, kau kaham kaham no salai phi ye, tini yo chini Bru jati rao no kchaihmo ni baoh panda wo.